En puɗɗoriima innde Geno, jom yurmeende huuɓtidinnde winndere, tawi kadi ko jom yurmeende heewnde heeraniinde juulɓe to laakara. Yo naatnu en heen. Hannde ko hoore-biir, 21 lewru jolal, woni 11ɓiiru, hitaande 2020. En ngarti e yeewtere men, ɗam Geno adii ɗam dennde, walla ɗam Alla adii ɗam dennde. Ɓennoore ɗo e haalirde Añam Ɓamti Pulaagu, Añam Yeroyaaɓe, tawi kadi ko tonngoode 22ɓiire. E to karallaagal to, Abbas Malal Abbas mo nden Doori Kaaƴel. Ene wallondira e Aysata Jallo, debbo Ngenndi, debbo mo Ligi Seyba Gorgol e Balle a Waalalde. Ene huufi haalirde nde giɗo mon, gorko mo Ndulumaaji Dembe e Jeejeengo, walla mbiyen Ndulumaaji Dembe e Funeeɓe, Saare Hamme e Nammaadi, Juugel e Falo Salli, Townde e Tomborde, Ŋabbirgel Jumooɓe, Tellirgel Sippooɓe, Waawnire e Jollirgel Buuli, Mbula Joli Yari Ƴeeŋi Yaraani Ƴeeŋi, Ƴeeŋde e Ŋormaali. Goram ko ɗoon waañooɓe mbiyatnoo, noddanee kam Amadou Ousmane Gogolo, daɓɓo, badu hade jaawo. Woɗɗi fellotaako, ɓattiima birgotaako. En calminii Ndulumaaji e kuuɓal. Wadde mbiyen ko Laamtooro Sal Abdul Tuksel, tawi ko ɗo e haalirde Añam Ɓamti Pulaagu, Añam Yeroyaaɓe e gardagol katante leñol kan. Gorko mo yara daande foonde, koole nammaade sabbundu ŋaakooji. Yo Geno juutnu balɗe ɗe, moƴƴina battane ɗe. Tawi kadi ko haa jooni ko e deftere meɗen, deftere mawni men Alsan Muntaga Demba Gano Moussa Lamine, woni Dembel Sal mo Ndulumaaji Dembe, e deftere wiyeteende Ɗam Geno adii ɗam dennde. Sikke alaa, en calminii hettotooɓe ene ngaɗo saanga. Toon to haalirde Añam Ɓamti Pulaagu, Añam Yeroyaaɓe. En calminii toon Jallo Abdullahi Ifra, woni gaynaako. Ko noon ne calminirɗen kadi haa jooni mawni men Samba Sila Ñang, haa toon to leydi Gambi, walla haa toon to Seyyen Wuro Moolo. Ko noon ne toon to dental meɗen, dental yiɗɓe Laamtooro Sal Abdul Tuksel. En calminii toon yiɗɓe meɗen kala taweteeɓe toon. Wooda heen ɓe cowtirɗen innde mumen, heddiiɓe ɓe fof ma keƴe heen. Wadde en calminii ɗoon Mariyam Dia en ɗiɗo, mo Ndulumaaji Dembe e mo Gudduɗi Nduyeeɓe. Nduyeeji Demba Daali, arsugo fooli kiite, maleede kay ɓuri winndinaade. Wadde en mbeltiniriiɓe ndee ɗoo yeewtere, sikke alaa. En calminii kadi giɗo meɗen Uley Jallo, debbo mo Daawud. En calminii jinnaaɗo o, en calminii galle o fof e kuuɓal. En ñaagiima kadi Joomiraaɗo yo rokku jam ene jogii. En ngarti e yeewtere men, en calminii fof tan denndaangal banndiraaɓe rewidiiɓe yeewtere nde, siftinde haa jooni tan. Kala daɗaaɗo e jeewte he, ene waawi ruttaade toon to YouTube. So tawii winndii ɗam Geno adii ɗam dennde, walla ɗam Alla adii ɗam dennde, ene waawi heɓde jeewte ɗe, walla winnda toon Laamtooro Sal Abdul Tuksel. Ene gasa ma dañ heɗaade toon jeewte ɗe kala. Caggal nde naatɗa heen, aɗa waawi waɗde ko wiyetee abonné. Abonné o wonaa huunde yoɓeteende. Denndaangal to neldeɗen naɓakaaji, woni vidéoji, walla tawi ardi koye senngo YouTube, eɗen mbaawi naatde heen, mbaɗen heen pesen heen, mbaɗen heen ko wiyetee abonné. Haydara en njoɓataa, ete ma waɗ ngartam ɓeen ɓe ngannduɗaa waɗooɓe ɗii ɗoon vidéoji, naatna ɗumen e nder YouTube, naatna ɗumen ngannduɗaa hoore maaɗa e nder teddunde yiri. Wadde woto ndonken wadde abonné, nden bangitaade wona eɗen njoɓa, wona eɗen njaha, wona eɗen hay huunde tigi. Njokken. En ngarti e yeewtere meɗen, goram ngoppirnoɗen ko ɗo Sira, to Takko yehi to Sira, haalanoyde ɗum wonde e weendogo he juulaaji. En ngarino heen kadi goram haa kanko Takko. O wi yo Samba Hawwa ƴeewan mo gorko, kono o yiɗa noon hankadi ko hedde makko ko gorko ladde. Woni gorko mo jeydaaka e wuro. Nde tawnoo o waawaa yahde, o yalta wuro ngoo resoyeede bannge goɗɗe, o waawaa yahde. Kala gorko desoowo mo, ko e nder wuro hee wonata. So yiɗii noon wona koɗo, so yiɗii wona waali wuro, kono kanko kala desoowo mo hannde, ko e wuro hee wonata. En ngardiino heen haa ɗo Sira mawniiko, Sira Buubu, ɗeɓi seerireede sabaabu nde makko, sabaabu nde salaade tawoyde joom galle muuɗum to leydi Farayse. Wi yahata woppa mo ɗoon, omo weela kanko Takko. En ngariino heen haa ɗoon. Ko ɗoon tigi woni ɗo ngoppirnoɗen ndee ɗoo yeewtere. Woni ngannduɗaa ɗo Sira sali tawoyde joom galle muuɗum, toon ngannduɗaa hoore maaɗa, leydi Farayse, haa ɗeɓi seereede heen. Ko ɗoon woni ɗo ngoppirɗen ndee ɗoo yeewtere. Sikke alaa, ko ɗoon tigi woni ɗo ngoppirɗen. Ndeen noon, goram jooɗiima duuɓi 6, joom galle o artaani. Caggal nde joom galle Sira o humani goɗɗo, nawi ɗum, jooɗii toon duuɓi 6, artaani caggal muuɗum. Sabaabu nde tan, Sira salanoode reseede, salanoode yaade, naweede caggal leydi, ɗacca ɗoon miñiraagel mum ene weela, woni Takko. Woni miñiraagel mum Takko, acca ɗum ɗoon ne weela, ɗum rewi haa gorko humani debbo goɗɗo, nawi ɗum, wondoyi e mum toon, woni toon duuɓi 6 caggal ɗum ɗoon, artaani hay laawol gootol. Kanko kay, hay sinno o jogoraani reseede, o tawoyta hay gorko gooto hannde oɗo sahaa, kanko Takko. O yaltata wuro ngo. Omo woɗɗi to Sira. O waawaa ɗum. Samba Hawwa wi mo, sinno aɗa yiɗi Wuuga Dem tan, o reset. Wuuga Dem noon ko koɗo, ko almuudo gonɗo ɗoon e wuro he. Sinno aɗa yiɗi Wuuga Dem, o resete, ko haala ma tan o haalata jamma ñalawma, kanko Wuuga Dem o. Ɗum ɗo ko Samba Hawwa woni e wiide mo noon. Takko hafti jooɗi, wi mo, deede Samba, min hannde alaa mo ngañmi. Min hannde alaa mo ngañmi. Aɗa sikki sinno miɗo resa, miɗo fiye, miɗo heɓte, aɗa sikki ɗum? Hay sinno naato ene woodi, aɗa sikki ɗum ɗoon ene kewannoo e am? Rokkam Wuuga Dem. Hannde mi yiɗataa, mi añataa. Ko mi deseteeɗo, ko mi deseteeɗo tan, mi yiɗataa, mi añataa. Etee Wuuga, so wonaano kinal ngal, so wonaa tan kinal ngal, tan kanko kadi Takko o feƴƴiti jaleeɗe. O jali. O fawi heen, o yoori jaleeɗe kanko ngannduɗaa hoore maaɗa, Takko. Wonno goram ko belɗo ƴiiƴam kanko Takko. Eey, o wi, so wonaa tan kay kinal ngal, o yoori jaleeɗe. Deede Hammadal ko joom kinal, wallaahi, deede Samba, so ari min kumante. O wi omo anndi, deede makko Hammadal, kañum ne ko joom kinal wonno, woni desnooɗo mo adano Hammadal to garabal makko. O wi, wallaahi noon, so tawi Wuuga Dem ari, min kumante. Mi wonta yiɗ gorko. Ɗum ko Takko haalata. O wi, mi wonta yiɗ gorko kay. So wonaa jaarga, kala garɗo, min kumante. E o sahaa noon, mi yahataa so wonaa Fina ar reena galle mumen. Fina ko joom galle, joom suudu Hammadal, lomtii ko e suudu Takko. Kanko Fina, o lomtii ko e suudu Takko. Eyi, kanko e Takko nawlondirno. O wi, so wonaa ngannduɗaa hoore maaɗa Fina ar reena galle mumen, reena jawkal mumen. Mi yiɗirta hay gooto jawkal aduna hannde. Mi yiɗirta mbaadi, mi resondirtaake, mi resondirino e fowru, mi yiyaano bonde mbaadi muɗum. Kanko Sira, kanko Takko, o resondirino e fowru, kono o yiyaano bonde mbaadi muɗum. Ɗum ko Hammadal o yanotoo ɗon. So mi dañ mo kay, ndewdumi Geno. So tawi mi dañi kay mo ndewdumi Geno, teddinoowo mi, kormotooɗo mi, kormotooɗo Sira, kormo Sira, hormo kadi mawnira konam. Ene waawi Samba Hawwa e Wuuga Dem kaaldi, ene gasa taw ɗum ɗo koko ɓamda. Hannde Wuuga koko ari to Takko. Calminaali ɗi noon njuuti. Takko tufani mo. Wuuga noon ko neɗɗo jalniiɗo. Eey, Wuuga noon, Takko tufani mo. Wuuga noon ko neɗɗo jalniiɗo. Neɗɗo jalniiɗo, o wi, Takko, mi ɗaminiima, tawde mi yarnaama tufam. O feɗɗiti jaleeɗe noon, kanko Wuuga. O siftori denɗiiko gooto, meeɗi ƴamoyde, o tawi joom galle en ɓe ndefi ñande heen ko haako salaat. O ñuumbanii ɗoftunooɗo mo, o wi, mi ɗaminiima, tawde mi ƴakki salaat. Hannde kam mi ɗaminiima heɓde o debbo. O wi, so koyɗe leelaani, woto hunuko leel. Ko kulol e cuusol noon mbaɗmi. Kulol e miijaade cukaagu maaɗa, kulol e miijaade cukaagu maaɗa ngu, pinal maaɗa ngal, bewre maaɗa nde, ɓinngu moƴƴaagu maaɗa ngu, limanaagal maaɗa ngal. Ɗee geɗe fof ene kulɓina mi. Ɗee geɗe fof kadi ene kulɓina neɗɗo, hooynaade ma, teeɗanaade ma. Ɗum ɗo ko Wuuga garɗo ƴamde o haalata ka ɗo haala. O wi ɗee geɗe fof ene kulɓina neɗɗo teeɗanaade ma. Kono kadi cuusal sabu semmbe gilli. Gilli ngondaaka duuɓi, ngondaaka asku, ngondaaka kadi iwdi e diine. Goram. Ay goram, o wi ɗoon, ɗi gilli ngondaaka duuɓi. Ko ɗum waɗi mbinoɗen nde to yimre ɗo mbiyeten yonta am ngare njimen gilli, gooto fof sifo heen ko anndi, hetto min mi sifo heen seeɗa, sinno gilli ngonno denngere walla mbaangu, yontaaji ɗi ndawri wolde, ɓalli keewɗi keewa gudde. Haa to yimre nde joofoyatnoo. Mbiɗen toon, ndeke ɗi gilli ngalaa duuɓi, kala yonta ma hawru heen. Yonta am, ngonen teddinɓe gilli, mbele tedden e jeesi yimɓe. Yo wuur teddinɗo gilli. Njokken. O wi kono iwdi, kono kadi cuusal, sabu semmbe gilli, ngondaaka duuɓi, ngondaaka asku, ngondaaka iwdi e diine. Gilli mbayi kono maaje, kala dihal jantukal e mum majjat heen. Gilli mbaawi kala ko woodi nde tawnoo ko to Geno ngummi. Gilli ko ɗaminaare, gilli ko nguurndam, kala mo yiɗde iwi e mum, ko maayɗo mo ubbaaka. Ɗum ɗo noon goram ko Wuuga Dem haalata ɗum. Tan Takko wi mo, ijjam, Ceerno Wuuga. Takko wi mo, ijjam, Ceerno Wuuga, ko min njennata. Miɗo sikka ngarɗaa ko ƴamde mi. Ndeke ko yennude mi ngonɗaa. Addu ma ɗo ko yennude mi. So tawi mo yiɗde gasi e muɗum ko maayɗo mo ubbaaka, min kam ngubbee kam. Min Takko, ngubbee kam. Takko ene hetti haala. Majaani, majmaññaani. Ko jaabotooɗo Wuuga. Omo welti e ko on watti mo, e watti e makko hakkille ko. Kanko Takko mo welti heen. On ko fasni mo ko, on ko teddini mo ko. Kala jiɗɗo neɗɗo ko teddinɗo ɗum. Kala giɗo ma yiɗantama so wona jam. Neɗɗo kay fotaani hulde yiɗde mum. Yiɗde bonaani. Boni ko yiɗde ittude e neɗɗo tuuyo mum tawa gilli cakkaaki. Ittude e neɗɗo tuuyo mum tawa gilli cakkaaki woni no jaarga waɗi mo ni. Boni ko ittude ngannduɗaa hoore ma e neɗɗo tuuyo mum tawa gilli cakkaaki. Gilli kulɓinorii ko tabitinde, ko nanngude, ko sellinde. Gilli kay alaa duuɓi. Wallaahi en mbiino ndeke ɗi gilli ngalaa duuɓi, kala yonta ma hawru heen. Jontaaɗo kala noon dañii haaju ngam wontude gaynaako gilli. Goram yurminii tan ko ɗi cukaaku, nde wonnoo ɗiin ina keewi tooke, yonta am won ko anndi heen. Njokken, wonaa toon paaɗen. Tigi. O wi gilli kay alaa duuɓi, alaa aada, alaa diine, alaa enɗam. Ɗum ɗo fof alaa heen. Miin ko mi maande, ko mi fimde ɗiin gilli. Ɗum ko Takko haalata. O wi miin ko mi maande, ko mi fimde ɗiin gilli. Neenam e baabam ene mbeewondiri duuɓi. Baabam ene hecci neenam fodde duuɓi 20 pawɗi. Baabam ko juulɗo wonnoo, neenam ko joom diine mo wonaano lislaam wonnoo. Baabam ko pullo, neenam wonaa. Miin ko mi maande gilli pawaaka, miin ko mi maande gilli pawaaka e ɗee ɗoo geɗe. Miin kay, duuɓi ngonataa haɗiinde hakkunde meɗen. O wi duuɓi ngonataa haɗiinde hakkunde meɗen. O wi duuɓi ngonataa haɗiinde hakkunde men. Njurum, korsa, fijirde, jaleeɗe, paamondiral e jaadigal, ballondiral, koolondiral. Ɗee geɗe kay, waasde wondude yonta ene wallita. Faam noon, mi anndaa so miɗo weeɓa resde, min Takko. Mi anndaa so miɗo weeɓa resde. Mi meeɗii yiɗde haa njejjinmi hooram. Mi yiɗii haa njooɗtoriimi iwataa, bonataa. Mi yiɗiino keccuɗo mi seeɗa. Mi yiɗii kosamam, enɗamam. Mi yiɗiino hooram. Mi yiɗiino galo. Kono nde nattumi yiɗde mo, nde nattumi yiitaade hooram e ngal dewgal, nde tinmi maale yaw e yawaare e yeebaare, pettumi, ngoɗɗitiimi. Nde tinmi maale yaw e yeebaare, pettumi, ngoɗɗitiimi. Yiɗɓe e banndiraaɓe fof tefi, mbelnii. Waɗi sahaa ɓe cikki mi tabittaa sabu mi waawaa woppude. Kono tawi ɓe nganndaa, ɓe mbaawaa anndude no nangtoriimi e wellitaare am. Mi wostataako wellitaaram hay dara, hay huunde mi wostataako wellitaaram. Mi wonataa e kasoo fittaandu. Woo, faam, mi ndaarataa dañal maaɗa, mi ndaarataa nayeewu maaɗa. Mi jaɓii yiɗde ma, mi luɓii ma wonkam, wonaa dokkal noon. Ko hedde am ko mi luɓirta, mi luɓirat tan, mi luɓirat gilli tan. So tawii a yiɗii fanndinde kala subaka, a hesɗitinat hoolaare. Tawi tan a yiɗii fanndinde kala subaka, hesɗitin hoolaare. A hesɗitinat goowondiral, cuusondiral, muñondiral, teddondiral e paamondiral. Ñande gootel e ɗee ɗoo geɗe ustii, dirti, oon ñande dewgal men garjat. Oon ñande dewgal men garjat walla iwat. Miin mi wonkintaako, min nanngittaako. Faam kadi, so eɗen njogori humaneede, ko ceer ceero am humanta en. Ɗum ko Takko haalata, o wi faam, so tawii eɗen njogori humaneede, ko ceer ceero am humanta en. Ceer ceero makko woni Hammadan. Ko ceer ceero am woni baabam. Ko sehil, ko ɓii neene am. O natti joom galle am, o wonti baabam, o wonti joom haramam, o wonti kadi, nganndaa, cirlidiiɗam. O wonti cirlidiiɗo. Faam, janngo ko ɓilotooɗo hakkunde men mo yaltata, kanko Hammadan. Ceer ceero am, ko ɓilotooɗo hakkunde men mo yaltata. Woto ɓernde maaɗa noon meeɗ jeejje. Woto miijooji maaɗa ngaw goɗɗum hakkunde amen. Sinno miɗo yiɗnoo nguurdiigu amen, a heɓataa kam. Haa ɗo, so mi yiɗii ruttaade e makko, o jaɓat. Deede, koko jebbilanii nguurndamam, koko jebbilanii nguurndam mum, kala ko njiɗmi, yo taw ko jam. Ko yiɗde e korsa makko, e tokara makko, woni ngannduɗaa hoore maaɗa, baabam deeli e am. Ko yiɗde makko e tokara makko deeli e am. Ɗum ɗo, haa jooni, goram, ko Takko haalata. Kala ko njoofiimi, o taƴat, o helat. Kala ko njoofiimi, o waɗat. E ooɗo sahaa, mi waawaa yaltude galle o. Miɗo reenana mo galle makko e jawkal makko. Joom suudu makko ɓooyataa ara, walla ɓe ngara. So tawii o arii, kala to njiɗɗaa, koɗen e wuro hee. Hay sinno ko e les lekki, miɗo heɓi, miɗo jaɓi. Mi wonaa jaltoowo wuro, mi wonaa jaltoowo wuro ngoo noon, miɗo woɗɗoo deedam Sira. So tawii ɗum ene wona, so tawii aɗa jaɓi, ene henani ma, mi haalana deede am, mi teddinira, mi teddinira mo, mi teddiniran mo tan. Ko mi diwo cuɓantooɗo hoore mum, miɗo anndi kadi o jaɓat. Miɗo anndi kadi o jaɓat. Ɗum noon, ɗo Sira anndi tan o jaɓat ɗo, mataw enen ne ko ɗoon tan njoweten yeewtere nde kadi haa ñande wonde. So tawii jeyɗo o ñaawi, so hoddiro hawre hojomaaji, ma en njokku nde ɗo yeewtere haa nde ngaynuɗen deftere nde fof, so jeyɗo o ñaawi. Ɗum noon, banndiraaɓe hettotonooɓe en toon to haalirde Añam Ɓamte Pulaagu, Añam Yeroyaaɓe, e denndaangal to ɗiɗo leppi keɗe he, sabu eɗen nganndi banndiraaɓe ɓe ene kettoo no feewi, haa toon to YouTube eɓe kettoo, eɗen nganndi yeewtere nde eɓe ndewindii ɗum no feewi. En calminii kala kala, en ñaagiima yaafuya so tawii waɗi cugge cagge, wonaa ɗum ɗoon de wonnoo sago ngo, sago ngo tan ko yo feew wonnoo. Wadde noon, banndiraaɓe tedduɓe, hannde jamma hannde ka ko ɗo tigi woni ɗo yeewtere meɗen haaɗdi e meɗen, yeewtere men Ɗam Geno adii ɗam dennde, ɓennoore ɗo e haalirde Añam Ɓamte Pulaagu, Añam Yeroyaaɓe. Ene wonnoo to karallaagal to Abbas, Malal Abbas, mo ndenndoori kaaƴel toɓɓere ga jennga yeynoo, wondude e Aissata Diallo, debbo ngenndi. Ɗe ga bannge ko giɗo mooɗon Lamtooro Sal Abdou Tokosel, Mamadou Maaji Dembe Jeejeengo, walla mbiyen Mamadou Maaji Dembe Funeeɓe, nde tawnoo ko gite ɗiɗi toɗɗe e hooram. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, on njaaraama e kettogol. Yo jam waal, mbaalen heen haa ñande wonde, so jeyɗo o ñaawi. Gaaji belɗi ɗi keɗotoɗen ɗi, goram ko Baaba Samba Bambaaɗo Bah, gorko mo wuro Alfa Leydi Jeeri Ban Buuɗi, e walla mbiyen Dunngu wuro Alfa, to sukaaɓe njibinaa kalfa. Wadde en calminii toon Mamadou Bambaaɗo Bah e Saada en, e kamɓe fof ɓe calminaama. Yo jam waal, mbaalen e nder heen. Njaaraama e kettugol.